Het tok long dispela hap em i olsem, pasin nogut bilong ol manmeri long taim bilong Noa. Lain 1. Bihain planti manmeri i kamap pinis long graun, na ol i gat ol pikinini meri. Ol pikinini man bilong God i lukim ol dispela meri i naispela tumas. Na ol i kisim ol meri long laik bilong ol yet na maritim ol. Orait Bikpela i tok, "Mi bin putim spirit bilong mi long ol manmeri bilong givim laip long ol. Tasol ol i samting bilong graun tasol. Olsem na mi no ken larim spirit bilong mi i stap long ol oltaim. Nau bai mi larim ol i stap laip inap 120 krismas tasol, na bai ol i dai." Long dispela taim na long taim bihain tu i bin i gat ol traipela man i stap long graun. Ol dispela man i pikinini bilong ol meri i bin slip wantaim ol pikinini man bilong God. Ol i strongpela man tru bilong mekim kain kain wok, na ol i gat biknem long dispela taim. Bikpela i lukim pasin bilong ol manmeri long olgeta hap i nogut tru. Ol manmeri i tingting tasol long ol samting nogut. Na Bikpela i bin tok, Bikpela i ting i gutpela sapos em i no bin wokim ol manmeri, na em i bel hevi tru. Orait na em i tok, "Bai mi pinisim olgeta manmeri mi bin wokim, maski ol i stap long wanem hap. Na bai mi pinisim tu olgeta pisin na olgeta animal bilong ples na olgeta animal bilong bus. Mi yet mi bin wokim ol dispela samting. Tasol mi ting i gutpela sapos mi no bin wokim ol." Tasol Bikpela i amamas long Noa. Plen bilong God i stap yet, em i no pinisim dispela graun. I kam inap long taim bilong Jisas. Kam yumi lukim buk Rom. Opim buk Baibel long buk Rom, chapter 5. Bai mi ridim sampela lain long chapter 5 long buk Rom, page 282 long buk Baibel, o 283 long buk Baibel. Long Nupela Kontrak, Nupela Testamen. Buk Rom, em i toktok long dispela man, long tupela man, wanpela man Adam, narapela man Jisas. Bai yumi stat long buk Rom chapter 5, lain 12 i go 14. Yumi save, wanpela man i bin mekim sin. Na long dispela pasin, sin i kamap long graun. Na sin i bin bringim dai i kam. Na dai i kisim olgeta man, long wanem, olgeta man i bin mekim sin. Lo i no bin kamap yet, tasol long dispela taim sin i stap pinis long graun. Tasol sapos i no gat lo, orait God i no save tingim ol wan wan sin ol man i mekim. Tasol stat long taim Adam na i kam inap long taim bilong Moses, dai i wok long daunim olgeta man. Sampela man i no bin mekim wankain sin olsem Adam i bin mekim, tasol dai i bin daunim ol dispela man tu. Lain 18. Olsem na yumi mas tingting gut long dispela tok. Wanpela man i bin kalapim lo, na long dispela sin God i kotim yumi olgeta manmeri. Olsem tasol wanpela man i mekim stretpela pasin, na God i ting long dispela na i kolim yumi olgeta stretpela man, na yumi gat laip. Wanpela man i bin sakim tok, na long dispela pasin bilong em ol manmeri i kamap manmeri bilong mekim sin. Olsem tasol wanpela man i bihainim tok, na long dispela pasin bilong em ol arapela manmeri bai i kamap stretpela manmeri. Lain 20. Taim ol manmeri i kisim lo, na ol i kalapim lo moa yet. Ol man i mekim planti sin tumas, tasol God i marimari moa yet long ol. Pasin bilong sin em i kamapim dai. Na long dispela pasin, sin i bin i stap olsem king. Tasol nau marimari bilong God i stap olsem king. Long wok bilong Bikpela bilong yumi, Jisas Krais, God i marimari long yumi, na i kolim yumi stretpela manmeri, na yumi kisim laip i stap oltaim oltaim. Pipol, yumi kam pinis long tupela chapter yumi ridim, buk Genesis na buk Rom. Tasol catechism bilong yumi, confession bilong yumi, ol summarizim sampela tok long dispela tok yumi ridim nau moning. So bai mi ridim dispela confession bilong yumi. I no confession bilong mi, em confession bilong church. Dispela confession em i stap longpela taim wantaim church. So bai mi ridim dispela na bai mi autim tok, tok bilong Bikpela long dispela. Askim i stap: Ol man i gat bel nogut pinis taim God i wokim ol, o nogat? Maybe yu ken tok, ol man i gat sin taim God i wokim ol, o nogat? Em no God tru. God i wokim man, na taim God i wokim man, em i wokim em gutpela tru. Na em i bin kamap olsem God yet. I min olsem God i bin wokim man i stretpela na holi olgeta. Olsem na man inap save gut long dispela God husat i wokim em, na laikim em tru, na stap gut wantaim em oltaim long litimapim nem bilong em. Narapela askim: Ol sin na pasin nogut bilong man i kamap long we? Em i kam long we? At bekim: Taim Adam tupela Iv i bin pundaun na sakim tok bilong God insait long Garden Iden, bel bilong yumi i kamap deti olgeta. Olsem na taim mama i karim yumi, yumi stap pinis long sin. Wanpela moa askim. I tru olsem bel bilong yumi i deti nogut tru, olsem na yumi no inap bihainim gutpela pasin, tasol yumi save bihainim ol pasin nogut, a? Yes. Bel bilong yumi i deti olgeta. Sapos Spirit bilong God i no mekim wok insait long bel bilong yumi na mekim yumi kamap nupela gen. So bai yumi harim wanpela sermon long wanem teks mi ridim long buk Baibel na wanpela summary i kam long confession bilong yumi nau morning. Ol brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais. Yumi olgeta i bilip olsem, olgeta manmeri long olgeta hap bilong graun i sin manmeri. Canada, Australia, Papua New Guinea, yumi bilip olsem. Em tru. I no gat wanpela man, buk Baibel i tok, em i bihainim Bikpela, i no gat wanpela man i wok long painim Bikpela, i no gat wanpela man em i stretpela olsem Bikpela. Yumi bilip olsem. Tasol klostu olgeta sin manmeri, i no olgeta, but klostu olgeta sin manmeri i laik i go long heven. Man, graun i pulap long sin manmeri, tasol planti i laik i go long heven. Olsem na yumi mas askim dispela askim nau morning na bekim. Husat tru inap i go long heven? Ol gutpela sin manmeri bai go long heven, o nogat? O ol nogut sin manmeri bai go long heven? Husat bai go long heven? Ol sin manmeri i wok long bihainim ol stretpela pasin, ol bai go long heven? O ol sin manmeri i no save bihainim stretpela pasin, ol yet bai go long heven? Husat bai go long heven? Bai mi tokim yu nau morning, na yupela klia, sapos yu bin stap sampela krismas insait long Reformed Church. Tupela wantaim i no inap i go long heven. Tupela wantaim i no inap i go. Long wanem? Because sapos yu gutpela sin manmeri, stil yu wanpela sin man o meri. Sapos yu nogut sin manmeri, stil yu nogut wanpela sin manmeri, stil yu wanpela sin manmeri. So tupela wantaim yumi save bung. Ol liklik gutpela pasin yumi save mekim long helpim yumi go long heven, i no inap helpim yu, bikos insait long bel bilong yu sin i stap yet, na em wok long paulim na bagarapim olgeta gutpela samting yu save mekim. Aisaia i tok olsem, "Mipela olgeta i bin mekim sin, na mipela i doti tru long ai bilong yu, God, na ol pasin mipela i ting i stretpela, na mipela save mekim," olsem go long lotu, o no ken mekim olsem, ol dispela samting mipela save mekim, na mipela tok olsem em stretpela, "ol i rabis tru long ai bilong yu, olsem hap laplap i doti nogut tru." Yes, planti sin manmeri i ting olsem, sapos ol i mekim stretpela pasin, God bai amamas long ol, na ol bai go long ples heven. But dispela tingting em kranki. Em i wankain tingting olsem wanpela man em i laik rausim olgeta solwara long bikpela si, na putim long wanpela hap, bikos em i pret long bikpela si. Skelim, sapos yu go long nambis nau apinun, na yu lukim wanpela man em i holim wanpela baket. Na yu lukluk long dispela man, na yu paul liklik. Em i kisim baket bilong em, em i go long bikpela si, em i go long nambis, em i go kisim sampela solwara, em i wokabaut wantaim dispela solwara, em i wokim wanpela hul pinis, na em i kapsaitim dispela solwara insait long dispela hul. Na em i go bek, kisim sampela moa solwara, em i go long dispela hul, kapsaitim, go bek, kam i go, i go, i go. Yu bai lukluk long em long 1, 2 aua maybe, bikos yu amamas nau. So dispela man em i narakain liklik. Bilong wanem em i laik rausim olgeta solwara long bikpela si? Yu bai paul olgeta. So bihain yu no inap pasim yu yet, so yu just go long em, "Brata, excuse me. Excuse, sorry, brata. Mi save yu mekim bikpela wok, but mi gat wanpela askim. Yu mekim wanem samting?" O, em bai tok olsem, "Mi ya, mi ya. Mi laik rausim olgeta wara long dispela ocean. Mi laik rausim olgeta wara long dispela bikpela si, na putim long dispela hap, bikos mi pret long bikpela si. Mi pret long ol tsunami. Mi pret long ol sak. Taim wara i klap, klap, klap nabaut, na pis paia em i kamap long wara, na bikpela si em i kamap olsem, mi pret, so mi laik rausim olgeta dispela wara, na olgeta pret bilong mi bai pinis." Yu bai tokim em, "Brata, yu no inap rausim olgeta wara, solwara long bikpela si. Sori, brata. Tingting bilong yu em kranki." But em i wankain tingting long olgeta man, ol i ting olsem, ol i ken rausim belhat bilong God, ol i ken rausim pe bilong sin, sapos ol i wok long mekim sampela stretpela pasin long ai bilong em. Bikos yu no inap. Bikpela si em i bikpela tumas, belhat bilong God em i bikpela tumas. Hau bai yu rausim dispela pasin? Taim sin i stap na yu mekim sampela liklik gutpela wok long dispela graun. Yu no inap. Tude yu mas klia, yu no ken dipen long yu yet long mekim God i wanbel long yu yet, bikos em bai no inap wanbel long yu. Bikos bipo yu mekim wanpela gutpela samting, sin i wok long paulim dispela gutpela samting yu save mekim. Dispela em i no tok bilong Pastor Ian. Dispela em i tok bilong buk Baibel. Husat bai go long heven, bai yumi bekim bihain. But ol gutpela manmeri i save mekim sin, em bai wankain olsem ol manmeri nogut. Bikos God i save skelim bel bilong yumi manmeri. Pol em i skelim dispela na em i tok olsem, "O, sori, dispela hevi bilong sin i bagarapim tru tingting bilong mi. Husat bai i helpim mi na lusim dispela bodi bilong i dai? Mi no inap rausim olgeta wara long bikpela si. So hau bai mi stap wantaim bel isi long dispela God mi pret long em? Bikos wanpela de em bai kam wantaim belhat bilong em, em bai winim olgeta tsunami. Hau bai mi stap wantaim em? Olsem na husat bai helpim mi?" Pol em save pinis long strong bilong sin. Tude yumi tu mas save long sampela samting bilong sin. Bikos sapos yu klia long sin bilong yumi, bai yu klia liklik moa long dispela helpim em i kam long helpim yumi. Na yu bai save olsem, mi nidim em, mi nidim em. So het tok bilong dispela moning olsem, yumi mas skelim gut sin bilong yumi. Yumi mas skelim gut sin bilong yumi. Bikos yumi mas skelim sampela samting bilong dispela sin. Namba wan samting yumi mas skelim em olsem, God i no wokim. Yumi no ken pointim finger long God taim yu pundaun long wanpela sin. Em namba wan samting. Namba tu samting em i olsem, taim Adam na Iv ol i pundaun long sin, yu tu i pundaun wantaim ol. Na dispela sin bilong Adam na Iv i bagarapim yumi olgeta. Bai yumi toktok long dispela, em as bilong sin. Na namba tri samting yumi mas save olsem, God yet em mas painim rot bilong pinisim. Bikos sapos God i no painim rot bilong pinisim dispela sin, bai yu stap lus na lus olgeta oltaim oltaim. First point, God i no wokim. Wanpela bikpela askim bilong olgeta man, spesel haiden lain, bilong olgeta hap bilong graun. Namba wan askim bilong ol em i olsem, laip bilong man i kamap long wanem rot stret? Ol haiden lain, spesel haiden lain, na sampela taim yumi Kristen tu, yumi wok long skelim dispela askim. Yumi go bek, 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 na yumi tok olsem, okay, where did I come from? Bilong wanem mi stap long Papua New Guinea long 2013? And number one askim bilong planti man, bilong wanem mi stap long dispela graun? Long hau bai mi kam olsem? But i no number one askim bilong yumi Kristen, because yumi ken bekim dispela. God i wokim yumi. No, i luk olsem number one askim bilong yumi Kristen em i olsem, sin na bagarap long bel bilong mi i stap, dispela sin i kam long wanem rot? Bilong wanem mi no inap winim sin? Bilong wanem mi lukim ol bagarap long ples, mi lukim bagarap long famili, mi lukim ol pasin nogut i kamap long bel bilong mi, na mi tingting sampela samting nogut, o mi mekim sampela samting nogut? Dispela sin i kam long we? Bikos mi les long dispela sin. Em namba wan askim bilong ol Kristen. Where did my sin come from? Where did all this evil in the world come from? Hau yu bekim dispela askim em bai helpim yu save olsem yu wanpela Kristen, o yu stap olsem wanpela haiden yet. Where did all the sin and evil in the world come from? Ol haiden man ol i lukim bagarap bilong sin. Ol i save, dispela graun i bagarap pinis. Ol Kristen lain ol i lukim pasin bilong sin, pasin bilong bagarap, ol i save olsem, dispela sin em bagarapim dispela graun tu. But hau bai yu bekim? Where did this sin come from? Sampela haiden lain, taim ol i kisim dispela askim, na ol i skelim yumi Kristen, ol i gat dispela tok. Ol bai tok olsem, yupela Kristen lain, yupela tok olsem, God i gat olgeta strong. Yu Kristen, yu bai tok olsem, yes. Em bai go moa yet, tok olsem, yupela Kristen lain, yupela tok olsem, God i gat olgeta strong, but yu tok olsem, God bilong yu em i holi. Yu bai tok, yes. Na yu tok olsem, yupela Kristen lain, yupela tok olsem, God em i strong, em i holi, na em i save mekim gutpela pasin tasol. Na yu bai tok olsem, yes, em God bilong mi. Em tok olsem, bilong wanem God i no pasim sin taim em i wokim dispela graun? Ol bai askim dispela askim. Why is there sin if there is a holy God? This, the holy God has enough power to stop sin. Why did he not stop Adam and Eve from falling into sin? Because yu klia, sapos em i pasim Adam na Iv long mekim dispela sin, yumi bai stap gut nau. Bai yumi no gat wanpela hevi. Ol gaden bilong yu bai gro gut, bai amamas i stap. Yu no gat wanpela pait bai kamap insait long famili, bai yu no lukim dai o bagarap. Long wanem God i no pasim sin? God i wokim rong? Yumi mas bekim dispela. Yumi olgeta save olsem, no, God i no wokim rong, but why? Yumi mas save long tupela samting, long helpim yu bekim dispela askim, bilong wanem God i no pasim sin, taim em i gat olgeta strong, em i holi, na em i gutpela God. Wel, taim God i mekim Adam na Iv, yumi olgeta i save, taim God i wokim Adam na Iv, em i lukim tupela em i wokim, na em i tok olsem, mi amamas, em gutpela tru. Em i tok olsem long Genesis chapter 1, line 31. God i lukim olgeta dispela samting i gutpela, na em i amamas tru, em last day, na i go pinis, na morning i kamap, em i day number 6. So long day number 6, em i lukim Adam na Iv, na em i amamas, na tok olsem, em gutpela tru. It was very good. Why? Because insait long bel long Adam na Iv, em i no lukim wanpela sin. Sampela mun bihain em i lukim ol sin, sampela Krismas bihain em i lukim ol sin bilong ol lain bilong Adam na Iv, na tok olsem, "Mi les, mi redi long pinisim dispela graun, em samting nogut." Bat taim em i lukim Adam na Iv, em i tok olsem, "Em gutpela samting tru." So yu, taim yu go bek, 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 bek long buk Baibel, yu realizing wanpela samting. Taim God em i wokim Adam na Iv, em i mekim sampela gutpela samting tru. Na God i tok olsem, taim i wokim Adam na Iv, taim i wokim man, em i tok olsem, dispela tok em i olsem, God i wokim ol manmeri na i kamap olsem God yet. I min olsem, sampela samting i min olsem, taim God i tok olsem, mi mekim olgeta manmeri olsem image bilong mi. Em i olsem, mi givim wok na responsibilities bilong ol long bosim graun bilong mi. So taim God i wokim man, em i gutpela man long bosim animal, bosim gaden, bosim olgeta hap bilong graun, God i tok olsem, okay, nau yu stap wokman bilong mi long dispela graun. Yu stap olsem mi yet long dispela graun. Insait long dispela pasin ol i save mekim, ol i no save mekim sampela kranki pasin, ol i gat gutpela tingting, ol i gat klia tingting, ol i gat sori stap, ol i save lukautim gut ol animal. Why? Because ol i olsem God yet. So insait long wokabaut bilong ol, taim ol i stap long gaden, ol i stap gut, ol i stap olsem God yet long wok bilong ol, long pasin ol i save mekim, na ol dispela samting em i karap long wanpela samting, em i olsem, ol i save mekim stretpela na holi pasin olgeta de. Taim ol i stap long gaden, ol i amamas na ol i lotu long Bikpela. Na God tu i kisim dispela amamas bilong ol, na em tu em i amamas, because i no gat sin i stap. So stat long laip bilong yumi, em i stat gut. God i no mekim rong taim em i mekim Adam na Iv. Namba 2, samting yu mas save long dispela taim. Taim Adam na Iv i pundaun long sin, God i no wanbel long sin bilong ol. So yes, yumi ken tok olsem, God em i gutpela, because em i mekim gutpela man na gutpela meri. Na God em i holi, because em i no wanbel long sin. God hates sin. Job 34, lain 10. Orait, yupela man i gat gutpela tingting, harim tok bilong mi. God i gat olgeta strong, em i no mekim pasin nogut. God em i no wanbel long pasin nogut. Buk Habakuk i tok olsem, "His eyes are too pure to look on evil." Ai bilong Bikpela em i too pure, em i holi tumas, em i holi tumas long lukluk long ol pasin nogut, because em i holi na holi na holi olgeta. Bilong wanem em i larim Adam na Iv i pundaun long sin? Taim God i wokim Adam na Iv, yumi save olsem, em i no wokim tupela robots. Yu save long robots? Em olsem watch. Sapos, bipo ol i save holim kain watch olsem. Yu wok long wainim, wainim, wainim. Taim mi liklik mi holim ol watch olsem. Yu wainim, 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 wainim. I go, i go, i go, i go. Na em bai ran long we bilong em yet. But em no gat wanpela tingting. Em no gat wanpela save. Em just ran, because mi yet mi onim em. Na mi putim em long wain, na em wok long go long dispela wain bilong em. But em no gat save. Yumi no stap olsem wanpela watch o wanpela robot, we God i just tanim engine on, okay, you go. No, God i givim tingting long man na bel bilong man. Na insait long dispela bel, God i givim space we em i ken putim ples klia. Mi, yu laikim mi o nogat? Long tok English, God i givim free will to man. Free will i min olsem, God i no forsim yu long laikim em. God i no tok olsem, yu mas laikim mi na laikim mi olgeta. No, God i tok olsem, mi wokim ol dispela samting. Pasin laikim i stap pulap long bel bilong yu. Yu bai laikim mi o nogat? God i laik traim dispela pasin laikim. So em i givim wanpela traim long ol. Em i larim olgeta man long dispela graun i senis. God i no inap senis, tasol man inap senis. Wanpela de em i ken laikim tumas God, the next day em i ken tok baksait long God. Because yumi ken senis olsem. God i no inap senis, em wanpela tasol. Em i save mekim stretpela na holi pasin. But insait long bel bilong man, God i givim space. God i givim dispela ples we man i ken bekim wantaim amamas, o em i ken sakim tok bilong en. God i putim Adam na Iv long gaden na skelim dispela. Na yu save lo stori. Ol i kisim taim, ol i harim nek bilong Satan, ol i sakim tok bilong God. Na sin i winim ol. Sin i paulim ol. Yumi no ken blamim Satan, because Satan em wanpela trik man, em wok long giamanim ol, but ol yet ol i bihainim em. Ol yet ol i kisim dispela frut, ol yet i kaikai. Na dispela graun i bagarap olgeta. But dispela de dai i kamap insait lo bodi. Fait i kamap, sem i kamap, pasin nogut i kamap, tingting bilong yu em i kamap deti. Olgeta samting bilong sem na deti na giaman na stil na kil, ol dispela samting nogut em wok lo kamap insait lo bel bilong Adam na Iv, lo de ol i pundaun lo sin, em i samting nogut, em i deti na deti olgeta. Dispela sin bilong ol i stap yet lo bel bilong yumi yet. Askim i stap, namba 2. Bilong wanem yumi karim asua bilong Adam na Iv? God i no wokim rong, Adam na Iv i wokim rong. But yu bai tok olsem, "Pastor Ian, mi no bin i stap lo gaden bilong Eden. So why God i kotim mi taim mi no stap? Dispela sin bilong Adam na Iv, em i asua bilong ol, i no asua bilong mi, but mi lukim pikinini bilong mi lo matmat." Olsem wanem? Mi no laikim pasin stil, but mi lukim planti pasin stil tumas. Olsem wanem? Yumi save, sampela taim yu save pointim finger lo Adam na Iv na tok olsem, "Okay, yu papa bilong mi, but yu no gutpela papa tumas. Because nau mipela stap lo hevi. Garden bilong mipela i nogut. Mipela sot lo kaikai, mipela sot lo mani, mipela kisim bagarap. Compound bilong mipela em i spak pasin em i pulap, music em i pulap, kain kain pasin nogut, na mipela stap lo hevi. Adam, lo kasem em asua bilong yu yet." Wel, yumi mas klia lo tupela samting nau moning lo dispela tok. Nem bilong Adam i min olsem man. Nem bilong Adam em olsem man. I min olsem em i papa bilong all mankind. Olgeta manmeri i stap lo Adam, bikos em papa bilong yumi. Na taim Adam em i lukim Iv, em i mekim wankain tok. Nem bilong yu bai i stap olsem Iv. Lo wanem? Yu bai mama bilong olgeta manmeri. So taim yu tingting lo dispela, yu mas save, yumi gat wanpela papa, Adam, wanpela mama, Iv. God i makim Adam na Iv lo stap representative bilong yu. Ol i makim olsem mausman bilong yu, olsem maus lain i go pas long yu. Em makim olsem representim yu, karamapim yu, ol i go pas. Na mi wokim wanpela tok piksa lo dispela, na maybe em i no gutpela tumas, but maybe yu ken harim dispela na skelim. Sampela taim yumi kolim Michael Somare, Sir Michael Somare, olsem papa bilong Papua New Guinea. Long 1975, Sir Michael Somare i bin kamapim dispela plan wantaim sampela lain bilong em. Yumi mas lusim Australia na kamap independent. Yumi kamap olsem Independent State of Papua New Guinea. Papua New Guinea. Why yumi save kolim Michael Somare papa? Because em i gat dispela plan, na yumi makim em olsem prime minister lo dispela taim. But skelim. Sampela bilong Papua New Guinea tok olsem, dispela decision bilong papa Michael Somare, mipela no laikim tumas. Because before taim mi yangpela mi bin go lo haus sik, olgeta marasin i stap. Nau mi go lo haus sik, nogat dokta, nogat marasin. Before olgeta skul bilong mipela i save ran gut. Nau, planti skul i bagarap. But yumi olgeta, maski yu laikim dispela decision o yu no laikim dispela decision, Papa Michael Somare em i representative bilong yu. Em mekim dispela decision, na yu karim kaikai blo dispela decision. Yu no ken go bek na stretim. Yu no gat we. Em wanpela liklik tok piksa bilong Adam na Iv. God i makim ol olsem representative bilong yumi. Taim ol i mekim dispela decision lo pundaun lo sin, yu no ken go bek na stretim. Yu stap pikinini bilong em, so yu mas karim dispela hevi. But Adam na Iv i winim Michael Somare. Lo wanem? Lo dispela samting. Because Michael Somare, em i no papa tru bilong yu. Ya, em kasin brata bilong yu, sapos yu wanpela Sepik. But i no papa tru bilong yu. Yu gat wanpela papa tru bilong yu, em i Adam. Na yu stap olsem sid, blut, lain bilong Adam. So taim bagarap i kam insait long laip bilong Adam, olgeta pikinini Adam bai i karim, em bai gat dispela sem bagarap i stap. Yumi tu i stap. Yu no inap go long wanpela ples long South Pacific na wanpela ailan we olgeta pikinini o manmeri i sindaun gut na nogat sin. Sampela lain i tok olsem, taim yu lusim Canada, nau yu bai go long paradais. Paradais em we? Papua New Guinea. Na yu tok, go long paradais, em Papua New Guinea. Mi kam long Papua New Guinea, mi no lukim paradais. O, em naispela liklik, but mi lukim planti sin tumas. Bikos sin bilong Adam na Iv, em i kamap long Papua New Guinea wantaim. That's why yumi no ken bisi tumas long skin. Yupela waitskin, yupela gutpela save, yupela waitskin, yupela winim mipela. Nogat. Bikos mi tu mi pikinini bilong Adam. Mi tu mi save mekim sin. Yumi wankain. Paul, em i wok long skelim dispela, na em i tok olsem. Paul, em i wok long skelim dispela, na em i tok olsem, yumi save, wanpela man i bin mekim sin, na long dispela pasin, sin i kamap long graun. Na sin i bringim dai i kam, olsem yumi save lukim dai. Na dai i kisim olgeta man, long wanem, olgeta man i bin mekim sin. Yu no ken ranawe long dispela sin, bikos dispela sin i stap long bel bilong yu. O mi no laikim dispela man, bikos em wanpela sin man. Wel, yu tu bai mekim sin, so yu mas soim pasin laikim long em. Bikos yumi olgeta i wankain. Yumi olgeta i wankain. Reformed Church lo taim ol i lusim Catholic Church lo 500 krismas i go pinis i kamap lo nau, ol i tok olsem, yu mas klia lo dispela sin. Bikos sapos yu klia lo dispela sin, yu bai save how weak you really are. Yu bai klia olsem yu wik na yu wik olgeta. Bikos dispela sin, em i no liklik. Dispela sin, em i wok long afektim olgeta samting bilong laip bilong yu. Everything. Wokabaut bilong yu, tingting bilong yu, sindaun bilong yu, amamas bilong yu, wok bilong yu, compound bilong yu, heart bilong yu. Olgeta dispela sin, em i wok long afektim, senisim, bagarapim everything in your life. Yumi tok olsem em total. Total. Everything em pulap na em wok long bagarapim olgeta samting. I no liklik hap. Sapos yu lukim olsem. Ating sampela pipol lukim this tok piksa before, but let me show you again. Taim Adam na Iv i stap lo gaden, ol i stap olsem. Klin. No gat asua long ai bilong God. Amamas tasol i stap. Tasol taim sin i kam insait long graun, yu skelim. Taim sin i kam insait long graun, i no gat liklik hap wara we em i klin. No, olgeta i deti. Dispela, em i laip bilong yumi. Em deti na deti olgeta. Na yu ting olsem yu deti, na yu bai mekim sampela liklik gutpela pasin, na God bai amamas long yu. Stil em bai lukim deti, bikos em i gat we long skelim bel bilong yumi. Deti i stap. Deti i strong. Deti em i bik, bagarapim yumi. Na yumi no inap winim long strong bilong yumi yet. Yu tingim, a? Ol lain lo Pharisees, ol i lukim wanpela deti meri. Yu tingim, a? Ol i tok, yu deti, wai yu mekim pasin pamuk? But dispela sin bilong pasin pamuk, em i no deti olsem narapela sin, em deti na deti olgeta, olgeta sin em deti. So wai yumi save skelim ol man i save mekim pasin pamuk? Olsem, o, mi no mekim, so mi winim yu. No, yu deti yet, bikos bel bilong yu luk olsem long ai bilong God. Yu tingim, a? Taim ol dispela lain ol i tromoi dispela meri long feet bilong Jisas, i tok olsem, Jisas, yu bai mekim wanem long dispela meri, em i mekim pasin pamuk ya? Jisas em i no toktok. Em i just go long graun, na em i just raitim sampela samting long graun, yumi no klia, na em i sanap. Mekim wanpela toktok tasol. I tok olsem, wanem ol man i no mekim wanpela sin, yupela ken tromoi ston long dispela meri nogut ya. Na yu skelim, husat i go pas? Ol man em i gat planti krismas. Wai? Bikos taim yu stap long dispela graun, maski yu fait, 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 fait long olgeta sin, stil bel bilong yu i kam olsem, em deti liklik. Sin i wok long kamap, yes, Krais em i wok long wasim yu, but stil dispela sin i wok long kamap insait long laip bilong yu, na yu klia, yu deti. So, ol man i redi long tromoi ston long em, ol i dropim ston, ol i walk away. Ol yangpela man ol i tok olsem, mi stretpela man, ol i skelim gut, nogat, mi tu mi mekim sin, na ol i walk away. Na dispela meri i stap wantaim Jisas, na Jisas i askim em, ol man i go we? Ol man bilong kotim yu i go we? Ol i lusim em. Why? Because ol i klia long bel bilong ol yet. Ating wanpela we long yumi daunim yumi yet, olsem yumi klia long bel bilong yumi yet. Yumi ken toktok planti long narapela meri. O, dispela meri em save mekim olsem. Dispela meri em mekim pasin pamuk. Dispela man em save stil. Dispela man em save spak man. Yu mas daunim yu yet, because yu stap olsem dispela. Long ai bilong God, yu no klin olgeta. So yu no gat wanpela rait long daunim narapela taim em i pundaun long sin. Because sin bilong Adam em tasim yumi olgeta. But God yet, em i gutpela God, because em i painim rot long pinisim dispela deti. Because mi no laikim dispela deti. Maybe yu laikim, but mi no laikim. Long ai bilong God, em deti, em samting bilong hel. So God yet i mas painim rot. God i painim rot. God i painim rot. Because stori bilong Adam em i no last stori long dispela buk Baibel. Mi tok tenkyu long God long stori bilong Adam. Pol em i save long stori bilong Adam. Em i klia long stori bilong Adam. Em save Adam em i papa bilong yumi, olsem Michael Somare em i papa bilong Papua New Guinea. Em save olsem em i papa bilong yu. Na dispela sin bilong Adam em i kam long blut bilong yumi olgeta. Em i stap, but yumi gat narapela papa. Michael Somare em i representim Papua New Guinea. Adam em i representim olgeta man i pundaun long sin. Jesus Christ i representim olgeta man inap kamap klin long ai bilong God. Em i wanpela representative. So God i salim narapela representative. Namba wan Adam, taim em i kisim trabel long traim long gaden, em i pundaun long sin, na olgeta man i pundaun wantaim em. Taim namba tu Adam i kam, God i no mekim tu isi long namba tu Adam, em Jisas. No, God i putim em long sem kain traim. Actually, traim bilong Jisas, em i winim olgeta traim bilong Adam. Yu tingim, taim Jisas i statim ministri bilong em, mi autim dispela long gravel, but sampela bilong yupela no stap. Taim Jisas i statim ministri bilong em, Holi Spirit bilong God i fosim em long wanpela gaden. But i no naispela gaden. Em ples drai, no gat man, wilderness. Why? Because sapos Jisas, yu laik winim namba wan Adam, na yu laik pinisim dispela sin, yu mas go insait long sem kain traim. So God i no givim kaikai long em long 40-pela de, bai em i ken hangre. Na taim yu hangre, yu redi long mekim kain kain sin. Na long dispela taim, taim Jisas i hangre, na em i redi long dai, Satan em i kam long em na traim em. Why don't you mekim olsem? Why don't you tanim dispela ston insait long wanpela bret? Or why don't you kalap long dispela, pundaun long dispela tower? Or why don't you brukim skru long mi? I go, i go, Satan em i wok long traim em. Holi Spirit em i lidim Jisas long diwai kros. Na Satan em i stap long kaikai lek bilong em olgeta de, bagarapim em, putim em long diwai kros. I kam inap long Satan em i wok long kilim em, na putim em long diwai kros. Em namba wan representative bilong yumi i stap nau long ples bilong dai. Because Adam em i dai, namba tu Adam mas i dai tu. Tasol taim Adam em i dai, yumi dai wantaim Adam, na yumi kisim bagarap bilong Adam. Tasol taim Jisas em i dai, em i kisim sin bilong Adam, na olgeta lain bilong em, God i kapsaitim long em yet, long dispela man, Jisas Krais. Adam namba wan i no winim kot. Adam namba tu mas sanap long kot. Taim Adam namba tu i sanap long kot, em i winim kot. Because Adam namba wan, Adam namba wan i olsem. So God i rejectim Adam namba wan, because, i no rejectim olgeta, but God i rejectim wok bilong em, gutpela pasin bilong em, olgeta samting. I no inap. Na olgeta pikinini bilong Adam, em i wankain olsem Adam. So God i rejectim yumi long sait long wokabaut bilong yumi, because em deti. But God i acceptim namba tu Adam. Namba tu Adam, em i Jisas, na em i klin. So taim olgeta sin bilong yumi, mi no ken putim dispela long dispela, because dispela sin bai mekim dispela deti. Or better, sapos mi putim dispela ol sin bilong yumi long Jisas, em stil bai stap klin. Ya, em bai kamap wanpela sin man, but em bai wasim olgeta sin bilong yumi. Wantaim blut bilong em, bai em i ken klinim yumi. Em laip bilong em long diwai kros. Namba tu Adam, em i winim kot. Na God i tok olsem, o Buk Baibel i tok olsem, wanpela man i bin sakim tok, na long dispela pasin bilong em, planti manmeri i kamap manmeri bilong mekim sin, em Adam. Olsem tasol wanpela man, em i Jisas, i bihainim tok. Na long dispela pasin bilong em, planti manmeri bai i kamap stretpela man tru. Dispela man em i win man. Dispela man em i God yet i makim long representim yumi. Bai em i ken lukluk long em, na yumi ken kisim kaikai na blesing bilong dispela wanpela man, namba tu Adam. Hau bai yu kisim dispela blesing bilong blut? Hau bai yu kamap olsem klin, olsem Jisas Krais, long ai bilong God? Wanpela we tasol, Buk Baibel i tok olsem, yu mas bilip olsem, dispela man i representim yu. Yu mas bilip lo dispela man, em i sanap lo kot bilong yu, na em i winim dispela kot lo diwai kros. Yu mas bilip long em. Because sapos yu no bilip lo dispela man, em i klin na klin olgeta, na em i rausim sin bilong yu wantaim blut bilong yu long em. Sapos yu no bilip lo dispela man, bel bilong yu na laip bilong yu i stap olsem oltaim, oltaim, na em bai go lo ples hel. No gat narapela stori. Em i klin. Dispela man, Jisas, yumi ken tok olsem, em i wok long kapsaitim dispela klinpela wok bilong em olgeta de. Hau? Wantaim Holi Spirit. Jisas i save, yumi deti olsem dispela. Taim yu bilip long Jisas, i no min olsem bel bilong yu i kamap olsem olgeta klin. No, Holi Spirit i mas mekim wok long klinim dispela bel bilong yu olgeta de. I mas mekim bikpela wok. Because yumi deti olgeta. So olgeta de yu bilip long Jisas, olgeta de olgeta lain i bilip long Jisas, olgeta de Holi Spirit i save mekim wok long yu, long klinim yu, na stretim yu, na helpim yu kamap klin long ai bilong God. But olgeta man em i rejectim Jisas, ol i no inap kisim Holi Spirit, ol bai stap deti oltaim, oltaim. O brata na susa, wanem de bai dispela sin bai pinis na bai yu kamap klin olsem dispela? Taim yu bilip long Jisas, i min olsem long ai bilong God yu klin, but still yu save mekim sin. So yu mas paitim dispela sin olsem wanem? Olgeta de yu mas struggle long sin. Olgeta de. Olgeta de yu mas sori long man i pundaun long sin, because dispela kain sin i stap long bel bilong yumi olgeta pikinini bilong Adam. So wanpela brata insait long church em i pundaun long sin, yu no ken toktok long em, tok olsem, "Psh, em mekim olsem ya." Yu tok olsem, "Mi wankain. Tasol marimari bilong God em i wok long wasim mi. Mi bai go long dispela man na toktok long dispela marimari gen." Plis. Insait long church bilong Jisas Krais, yumi no gat rait long daunim narapela taim ol i pundaun long sin. Insait long church bilong Jisas Krais, yu gat rait long tokim em, tok sori. Bel bilong mi em i wankain olsem yu. Tasol dispela sin i winim yu, na mi sori olgeta. But plis, yu mas harim gutnius i stap. Jisas em i dai long yu, na yu mas kisim em gen. Yu mas sori long sin bilong yu gen. Long em gen. Na God bai pinisim dispela, yu bai struggle, struggle, struggle inap long wanem de? Wanem de bai yu stap klin na klin olgeta? The day you die insait long Jisas. The time you die, na yu bilip long dispela representative bilong yu, na yu lusim dispela laip, sin bai pinis, em bai pinis, em bai go. Na long ai bilong God, yu bai go olsem wanpela klinpela ofa, because blut bilong Krais bai karamapim yu, na yu bai go long ples heven. O sapos yu stap long graun, Jisas i kam bek, na taim yu go ap, yu bai kamap klin na klin olgeta, na stap wantaim em oltaim, oltaim. Because long ples heven, yu no inap lukim dispela. So askim i stap. Husat inap go long heven? Ol gutpela sin man? Ol gutpela sin man? O ol nogut sin man? Tupela wantaim i no inap go long heven. Ol lain i bilip long dispela representative bilong ol. Ol lain ol i brukim skru long dispela klinpela ofa. Dispela man em i kapsaitim blut bilong em long yu. Dispela man em i wok long klinim yu wantaim Spirit bilong em. Ol lain i bilip long dispela man, ol yet bai i go long heven. Maski ol i mekim bikpela sin, olsem pamuk, stil, kilim man, ol man i bilip long em, em bai pinisim dispela, na ol bai go wantaim em. Gutpela o nogut, bilip long em. I tru. Kam yumi beten. Papa God long heven, mipela save liklik long sin bilong mipela, em i deti na deti olgeta, na strong bilong mipela yet i no inap winim dispela sin. Na mipela no inap kotim narapela taim em i pundaun long sin, bikos mipela wok long pundaun olgeta. O mipela klia, Papa God, yes, church i mas strongim church na helpim ol lain i pundaun long sin na bringim ol i kam bek, bikos church em i holi. But mipela ol manmeri, mipela olgeta i wik tumas. So Papa God, thank you long number two Adam nau moning. Thank you long dispela representative bilong mipela. Em i winim Michael Somare, em i winim Adam, number one Adam. Dispela representative em i karamapim sin bilong mipela, lain bilong em, oltaim, oltaim. Papa God, helpim mipela. Helpim mipela brukim skru long number two Adam. Helpim mipela tok sori long sin bilong mipela long number two Adam. Helpim mipela save olsem number two Adam mas wasim mipela na klinim mipela. Helpim mipela save olsem mipela yet mas struggle long dispela marimari bilong yu. Insait long dispela war, insait long dispela fight, mipela mas paitim sin wantaim strong bilong yu. Helpim mipela long dispela fight. I kam inap long mipela lukim number two Adam, o em number one Adam. But taim mipela lukim number two Adam, Jisas, mipela bai amamas na amamas moa yet. Bikos taim mipela lukim em, mipela bai klin. Thank you long dispela. Blesim mipela, klinim mipela na mekim mipela rait na ol stret long ai bilong yu. Bikos mipela olgeta, mipela no gutpela lain tumas. But yu God bilong sori. Mipela tok thank you long yu. Long nem bilong Pikinini bilong yu, mipela beten olsem. Amen.